Kipa umin, muntina sopi u le nau hiche YouTube channel ve jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tuni khatna hi video khat in sem diu chu, amani hi genthei tah ahi lhonin, ajinu jong hi, aloinu inu jong hi, khomu lou, natong thei lou ahitan, ajipa jong eiho tabang hitalou, chule eiho banga ijat mi jong hi kit lou, pachat um mama jeng, aloinu khomu lou ahina bana hichan gei genthei tah ahin seiyin a, tuni phat chan kitah tah aumpi a. Chijeh a chu amani hi ahahsat lhon, agenthei lhon kiti le, genthei chu akihi cheh cheh hijongle, eiho sanga agenthei lhonin, chijeh a chu ikithopina thei khamkham uva. 100, 200 kahepoi, ikiphalna khamkham uva, ihin kithopi uva. Ihin kithopi nauva chu, anchang KG 1, KG 2 cha hijongle, ana kichoh lhon thei le, tia hiche video hi kihin sem ahin, aveho jousen, lungsetna neitah a, ikiphalna khamkham uva, ihin kithopi cheh ding uvin, iga kitem uve. Amani hi tua hin chomcha thudoh anei utin, chuchu ama henu hi ana dong masau tele. Henu nang hina, nahung pen pia kho nahin mu lou hina. Napena patna ham ale dammo veiset jeh a ham iti kuma patna khomu louva nahung um ham ti chu chomcha in seipeh temo. Gamsunga kumna kona jana kaimut ka a hung tha ana. Chapa na hi kithi chu amanet pa no ma. Nadammo jeh a chu na. Dammo ni. Ale kho nahin mu lou nung sanga hi o, ama hitoh, kapa hitoh nahung kichen lhon ham ale nakhomu laiya patna nana kichen lhon hitam? Khomu a kichen lhon. Nakhomu a nana kichen lhon a, amatoh nakichen jouva, kho bou namu lou hichu na. Ale, aban ana chal kit utin. Cha le nao hila ijat nana nei man lhon em, ale nana nei lhon lou ham? Ama toh kanei lou pi chu. Ama hitoh cha nana nei lhon lou na. Khomu lou hina. Ichan a hah em, ahah dan chu na, chomcha khat hijongle neiga seipeh uvo. Neo thu chen thei lou a, ma mi o thei a. Jun tha, tha ho jong hah di ti nei chu na le. Lungset ma ma. Ama ne thei le khu oi na. Ma mo thei kit lou. Ale, najipa kapa hi genthei mama jeng ding ahi na, nang khu naga mu lou hi. Ama pachat um mama jeng in na. Tabanga kho nahin mu lou nung sanga jong na. Kapa hin kitah tah le lungsetna neitah hichan nahin seiyin hi ama chunga avel a kipa thu iga sei kit uvin na. Chule tua hi pa hi question chomcha khat ana dong kit utin, ama hin phatea eipao atho thei lou lai jeh a chun, mi khat kan kipui in, ama chutoh kan kihoulimsah ding ahi in. Chu ana ve kit ute la. Tua hi, aloipa hi ana houpi utin. Ajeh chu eipao hetlou jeh a hi ama hi Hindi a hung kihou hon te hin na. हिंदी में बात करेगा ना? उधर देखो। कितना साल हो गया आप शादी? 9 साल। 9 साल हो गया ना? 9 साल हो गया तो बच्चा ना लेना? एक भी नहीं। एक भी नहीं है। तो तकलीफ होगा ना आपके लिए भी? वही तो, बहुत कष्ट है ना। बहुत तकलीफ होगा। अभी क्या, आपको क्या काम करके ना आपको घर को चलाता है? चलाता है? वही लकड़ी लुकड़ी बिक्री करता है, कभी कुछ बोगदल उगदल काट के उसमें 150 मिलता है, उसमें चावल लेता है। कमती कमती खाता है, क्या करेगा? मदद भी करता है, 1 किलो चावल देता है इधर हफ्ता हफ्ता में। Thing ho, Thing ho nasatna, thing na e a, thing ke a, najoh ji chu na. Bo an ho them na. Bo do ho la, bo do ho. Ale, अपना दिन में 150 ऐसा मिलता है ना, उसको घर में कैसा चलाता है 150? वो तो चावल लेता है, कभी साबुन नहीं है, तेल नहीं है, लोबन नहीं है, ये सब डेली खरीद करने पड़ता है ना। अच्छा। तो 100 का पैसा तो बड़ा पैसा नहीं है ना। आज लेने से कल ही खत्म हो जाएगा। इससे छोटा छोटा दाम कम है ना। तो बीमार होने के टाइम में आपको तकलीफ होगा ना? बहुत कष्ट होगा तो बाद में, बहुत मुश्किल होगा। माँ को बीमार होने का टाइम में तो कैसा, पैसा कहाँ से देता है? किसी को मदद बोलता है या? बोलता है तो जरथांग का पास में, राजा के पास में थोड़ा थोड़ा देता है मया करके। अच्छा, अच्छा। वही दवाई ववाई लेके चलाता है। अच्छा, ठीक है। Tua chu nikhatna ruji 150 ho kamu a hile, iti insunga naman ji em, 150 chu kati hin na. Ale ma hin, insunga anchang teng chu le, me ding ho them ka le in, si a, ka vaikun ji to ding ka hol ji hin ati hin. Ale to a ban ga dong be kin tin. आपको शादी वो माँ के साथ किया है ना? तो आपको छोड़ने का मन होता है? नहीं, नहीं, कहाँ छोड़ेगा? अच्छा, ठीक है, ठीक है। मरते दम तक पकड़ना चाहिए। Tua chu nakisih ji em, kikhen ding lang pang lung nagel ji em tia kadoh hin na. Tua chu aman hoiya ati hin, alungset a angai kha lheh in kipa um in, ipi chu tale. Neo khat khat hijongle kitho khom utin, isopi te diu he. Inu ti da, ipau ti da, pu, ipiu ti da, aman hi ngailutna nei ten. Cheng 1, cheng 2 khe poi, ijo kham kham uvin pan la chih dingin iga kitem uvin. Chule loinu hi tu tadi a he dammo ahin ma he, tahsa dammo alel hin, hijeh chun sopi u le nao igel khoh uva ngailutna nei ta, kiphal ta, ithei kham kham hin pe diuvin kahin tem kit in. A room sung hon ana veu te, chulai hi agena hon, alupna hon ahin. Chule, chulai lah a hi kimanchah hon dan. Lungset ma um hon, chijeh a chu sil le chen jing a jong genthei hon ahin, aloinu hi tu le tu dinmun a damlou ahin. Hijeh a chu lungsetna nei ta hiche video ve jouse in ikithopi na thei kham kham uva, ihin kithopi cheh ding uva, achaina penpen a iga kihetsah u hinte.